Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e fakaholoaga ke he tau fale ne kua manako ai e Fakatufono ke ulu ki lalo, ha kua popo lahi mo e nākai hagahaga mitaki, kua fai malikiti ki mua e tau gahua, ha ko e fenoga kua o atu pauaki ai e Ikipule he Faahi Malolō Tino ki Niu Silani, ke fakatutala mo e tau tagata pule ke he tau fale, mo e maeke ke fakakite e tau ata ke he tuaga he tau fale. Pehē e Lilifu Ikipule ko Joan Viliamu, fiafia a ia ha kua fakalahi ki luga a lautolu kua manako ke fai fakamaamaaga fakalaulahi, mua atu ke he tau mamatua tupuna, pete kua uka ke talia oti e falu magafaoa laulahi. Mai he numela ia kavi ke 30% he tau magafaoa i Niu Silani ne talia ke ulu hifo e tau kaina ia ha lautolu ki kelekele. Ti ko e amaamanaki ka e Fakatufono ke fakagahua e tau matakavi ia kua fita he talia, po ke ko e fakatali ni ke kau auloa ato kamata e fakaholoaga? Ko e matapatu mena ni ka ha ne tū e gahua, ke fakaholo e tau gahua ko e tau peleoafi ke lagomatai, mo e tau peleoafi ke moumou foki e tau kaina ha ko e mena fai lahi mahaki ha tautolu a tau peleoafi, ke peleoafi mamafa ia ke moumou e tau kaina ia ne kua fita he talia he tau magafaoa ke ulu hifo ki kelekele. Ti ko e loga lahi e tau fakaholoaga ha tautolu he motu, hagaao ia ke he tau matagahua kehekehe ne putoia ai ka e fakaaogaaga ke he tau afi mamafa ia ke lagomatai, ka kua fita ni e mautali e mautolu ka e magaaho nei ke fakaholo e matagahua ia. Ti ko e taha foki e manatu haau he magaaho kua mole, ka moua e taliaaga, to amaamanaki ke o atu ke he fakafiliaga ke moua e fakaotiaga, po ke he fakamooliaga. Ka ko lautolu ne nākai talia, amaamanaki nakai e Fakatufono ke fakagahua e matafakatufono he Faahi Malolō Tino? Uka lahi ke fakagahua e matafakatufono ia ke he tau magafaoa ne nākai talia. Kakano ni, ai ko e mena mukamuka ha. Ai ko e puhala mukamuka ke pehē fakagahua e matafakatufono, ka e nākai ha ha i ai e fakatutalaaga mo e tau magafaoa ne putoia ke he tau kaina ia ne kua lata ke moumou. Mai he oti e tau fakatutalaaga nei, ko e ha fē e lakaaga ke ua aki po ke tolu aki he Fakatufono he magaaho nei? Kua kitia fakalaulahi e mautolu he o hifo a mautolu fakatutala mo e tau magafaoa i Niu Silani. Ko e tau fale 60 ia, ne tū ke he laupepa ia, ke lata mo e tau magafaoa ke moumou e tau kaina. Nākai putoia oti, po ke falu a kaina ne nākai putoia ke he fale 60 ia. Tutala mo e tau magafaoa i Niu Silani, ke he tau fonoaga ne o atu a mautolu ke he falu he tau magafaoa ia ne tutala fakalaulahi ke pehē, ko e popo foki e kaina haaku. Ka e ai tū i loto he fakaholoaga ia. Ti ko e taha lakaaga ia ha ne amanaki a mautolu ke liu ke taute foki, ke lata ia mo e tau kaina ia he motu ha tautolu ne nākai putoia ke he 60 ia. Ke he magaaho nei, ko e fakafetuiaga he tau magafaoa i Niu Silani mo e tau magafaoa ha tautolu ne nonofo hinei, fakalaulahi ke he puhala kau fakalataha. Kaeke ko e magafaoa ne tupu mai a koe ke tokovalu e tagata he magafaoa ia, ne tutupu mai tokovalu e fanau mai he magafaoa ia, hafa he magafaoa ia ne talia, hafa ne nākai talia. Uka lahi, uka lahi ke moua e fakafetuiaga ia, ha ko e tau nākai talia mo e talia he falu mai he tau magafaoa ia, ke ulu e tau kaina ha lautolu ki kelekele, po ke ai ulu. Ka ko e tau magafaoa ne tokotaha ni, po ke tokoua ti kau fakalataha, mukamuka lahi e tau magafaoa ia ke talia e matakupu ne fakatutala ki ai. Ti kitia foki au he laga nei, fakapā nei haaku, ko e laga ke ua aki a nei he Lilifu Komisina ha tautolu ne nofo he motu ko Niu Silani, ne fakalataha atu ke he fonoaga nei, fai kehe mai e talahau e ia, e tau fakatutalaaga. Ti ko e magaaho nei ka ha tuga ia ne fakailoa fakalaulahi mo e tutala fakalaulahi a mautolu ki ai, ko e kupu moumou mo e ulu ki kelekele, ai ko e kupu mitaki ia ke he tautolu, ka e ai fai kupu Niue foki ne kua hagahaga mitaki ke fakaaoga, ke lata ia mo e ulu moumou. Ko e taha ni a kupu ia ha ne ke he logonaaga ha, ko e taha kupu ke kelea ke he manamanatuaga he tagata. Hagaao ia ke he tau kaina, ko e falu mena ia ne ita lahi e tau tagata he fanogonogo ko e ulu moumou. Ka ko e taha kakano mai, ha tuga ia ka fakaaoga e matafakatufono ia mai he Faahi Malolō Tino, ha ko e tau manu kehekehe ne pā mai ai, ne tupu mo e moua mai ai e tau gagao. Ko e matafakatufono ia ha ka fakaaoga, ati hoko ai ke he kakano ia ke ulu moumou e tau kaina he tau mamatua mo e tau tupuna ha tautolu nei. Ti kitia au, mitaki lahi e fakaholoaga nei, ka e amanaki ni ke liu ke kau fakalataha foki e tau tagata mo e ha lautolu a tau talahauaga ha, mitaki ke kitia, ono mata ke he tau kaina mo e iloa fakalaulahi foki. Ko e fakaholoaga nei ne fenoga atu foki e Komisina Tokoluga ha Niue i Wellington ke he tau fakatutalaaga, ko ia foki ne kamata e gahua nei ke he tau tau kua mole. Ko e fakaholoaga he faahi malolō tino ke liliu atu ai ke sivi e tau toto mo e suka he tau tagata ne kua kitia ke he fuafuaaga fakamua kua lahi mahaki. Nākai talia he kautaha faahi malolō tino he lalolagi e tau matanumela fakamua, ha kua tokoluga lahi, mo e kaeke kua fakaaoga e tau matanumela ia, to pehē ni ko Niue taha he tau motu kua mua atu e loga he tau tagata ne moua e gagao suka. Ko e mena ia ne kua liliu ke taute foki, mo e kumikumi fakamahino ni ke he suka he toko 517 e tagata, ne kua kitia kua nākai tū hagahaga mitaki ke he tau magaaho kua mole. Mai he 517 ia kua mole atu ai e 360 e tagata. Tokotaha ni e teau maaga ne toe ke liu ke kumikumi atu ka e liga 49 a lautolu ne o atu agaia ke he tau motu kehe. Ti holo mitaki agaia ni e fakaholoaga ia, mo e kitia ki ai kua tō hifo atu ai e tau matanumela he tau sivi suka ia, i a lautolu kua fita he kitia ki ai he tau magaaho mole. Ti pehē e mena ia, kua hagahaga mitaki tuai e fakaholoaga ha mautolu, ke iloa mooli he tau magaaho fakamui, ko e tokofiha mooli e tagata ne kua fakahigoa ai ke pehē kua moua he gagao suka. Onoonoaga ha mautolu ki ai ke iloa mahino e tuaga he gagao suka hinei, ko e tokofiha mooli a lautolu kua moua, mo lautolu ne nākai moua. Ti maeke mo e ha mautolu a faahi gahua ke onoono atu e falu puhala, ke liu kumikumi atu ki a lautolu ia, kaeke ko lautolu ko e tau tagata foou ka moua ke he gagao suka, mo e amaamanaki ke fai lagomatai e faahi gahua ki ai. So, pihia e puhala ne lali ke taute pihia, ha ko e magaaho kua mole kua tuaha ki ai, ko e nākai fakahoge fakamitaki e falu tau tagata, ti nākai hakohako mitaki e tau matanumela, ka e magaaho ne liu ke sivi, kua tō hifo atu ai e tau matanumela ia, mo e iloa ki ai ko e tau tagata ia ne kua fita he moua he gagao suka. Ko e siviaga e suka fakahoge ne talahau e Manila, ko e tau matanumela ne kua mitaki, ko e 4 ke he 6. Ke kitia ko hai ia ne moua he suka, ko hai kua ligaliga ke moua he suka, pihia foki mo lautolu ne nākai moua e suka. Kitia kua kehe fakatote e tau matanumela, kua fakamau ke he tau pepa hūhū ke he tau tagata. Ko e fekehekeheaki e tau numela ia he liu ke onoono ki ai ke he magaaho fakamui he mogo ne oti e sivi, kua tokologa lahi e tagata ne tuaha ki ai ne moua he numela 6 ia, mai hake atu ke he 7 ti mole atu ki luga, ka nākai tuai tokologa a lautolu he vahā loto he 4 ke he 6, ti tuaha ai, ko e fai mena ne nākai aga mitaki he siviaga ne kua mole, kua lata a mautolu ke taute foki. Ane pehē mai kua toka ni ke he tau matanumela ia, kua leva tuai e kitia kua iloa tuai e mena ia nākai tū hagahaga mitaki a Niue hagaao ke he gagao suka. Magaaho fakamui, kua onoono mai ke liuaki e tau matanumela nei ke he kautaha ia he World Health Organization, ti ko lautolu mai ka taute e fakaotiotiaga ke he tau matanumela nei, ti liu mai ke fakailoa mai, ka onoono ke he mena ia kua nākai tuai tū hagahaga kelea tuga he tau magaaho kua mole he mogo ne o atu a mautolu sivi magaaho fakapā. So, nai a ia ne kitia ke he mena ia kua hagahaga mitaki tuai e tuaga, ka ko e magaaho fakamui ne manako ke iloa mahino ko e fiha mooli e pasene ha Niue he tau tagata kua iloa kua moua ai he gagao suka. Ko e magaaho nei, lali e faahi gahua ke moua, mo e fakamanatu atu ki a lautolu ne toe agaia ke hoko atu ke taute e tau huki toto, ke sivi e tau suka, ke tuku atu ua e faahi tapu, ka e lali ke fakakatoatoa e tau matanumela, mo e liuaki atu ke he faahi, po ke kautaha he faahi malolō tino he lalolagi. Ko e taha kautaha nei kua fakatū ai ke he tau kua mole ko e Breakthrough Solutions, ke lagomatai e tau tagata ke he tau fakaholoaga pisinisi, mua atu ke he tau numela tupe, mo e tau fakaholoaga haofia ai e tupe. Kua lafi ki luga he magaaho nei, tolu foki e puhala lagomatai. Pehē e takitaki he kautaha nei ko Alex Talopau, ko e tolu e tau puhala lagomatai foou ha lautolu. Fakamua ko e tau puhala ke fakafano, mo e moua e tau tupe ke he tau motu i fafo, tuga Australia, New Zealand, Tonga mo Samoa. Ko e mena kua onoono ki ai he talahau ia ha ko e mukamuka he magaaho nei ke fakafano ni e tupe ti moua he aho taha ia. Mo e fakafano mai ki Niue ti moua foki he aho taha. Taha foki ko e tau tukuhau i Niue ka gahua a koe i Niu Silani he lima e tau kua mole, maeke he kautaha nei ke kumikumi ko e fai tukuhau nakai kua lata a koe ke moua mai he tau totogi haau. Ke toluaki ko e puhala ke maeke he tau tagata he motu ke fakatau fale ki Niu Silani. Pehē a Mr Talopau, hoko mai a ia he tau 2009 ki Niue, mo e fakaholoaga ne fakahigoa ko e Return to Roots Mission. Ti kitia ia maeke e tau pisinisi i New Zealand ke he tau puhala lagomatai, ke taute foki i Niue. Ko e mena ia ne fakalaulahi e pisinisi ha lautolu, ke haofia ai foki e tau puhala lagomatai, tuga kua fakailoa. Nākai ni ko e tau puhala lagomatai kua kamata he magaaho nei, kua maeke e kautaha nei ke fakagahua he talahau ia, ka e maeke foki ke fai pisinisi foki, kua amanaki a lautolu ke fakalaulahi atu foki ke he tau aho i mua. Kua matutaki e tau lagomataiaga he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika ke lata mo e tau tagata gahua fonua he motu, mo e tamaiaga he taha fufuta punua moa. Ko e tau kua mole ne kua taha e fakaholoaga he faahi gahua ne kua ta mai a lautolu e tau punua moa, mo e tufa atu ke he tau loto kaina he motu. Ko e fakaholoaga ia ne kua fakatupe ai he FAO. Ka ko e fakatokaaga foou nei, uta ke he manako he tagata, mo e mailoga foki ko e tau tagata ka totogi ke moua ai e tau punua moa. He tau magaaho kua mole, ha ko e manako he taha tagata he motu ne fai fafaga moa, ti mahuiga lahi e gahua ia ki a ia. Ti ko e haana manako ke ta mai e tau punua moa foki he motu Niu Silani, tuga ni ne ta mai fakamua, ka e fakaholoaga kehe a ia. Magaaho nei kua manako a ia. Ti kua ha ha i ai foki e tau fakatokatokaaga he faahi ne ta mai e tau punua moa, tuga fakapapālagi ko e minimum order, ko e 300. Ti ai faahi ia ke hoko ke 300 punua moa. Ti magaaho ia ne manako ai foki mo e tuku atu ke he mautolu a tau tagata gahua, mo e falu a tau tagata mai i fafo, ne fia manako ke ta mai e tau punua moa, mo lautolu foki ne kua iloa e mautolu ne fia loto ke ta mai e tau punua moa. Ti magaaho ia, hoko mai mo e ke he magaaho nei, maeke a mautolu ke mole e minimum order he faahi gahua ia ne ta mai e tau punua moa. Magaaho nei, 572 e punua moa ne ta mai. 502 e punua moa fanafanau, ka e 70 e punua moa sea ne fa maeke ke ta mai ke kai. Ia, tau broilers ka haia, ka e ha i ai tau kau kula ka ha ne ta mai ke fakafanau. Kua kitia foki ke he tau fonoaga mo e tau tagata gahua fonua ke he tau maaga, e manako ke matutaki e tau fakaholoaga ia. Ha ko e manako he tau tagata ke fakalaulahi e tau puhala moua kai, ke aua ia ni ke fetuanaki ke he tau koloa kai ta mai, kaeke kua maeke ke fakatupu ni ke he motu. Kua oti tuai ha mautolu a tau fonoaga ia mo e tau tagata ke he tau maaga, ti moua hifo foki e tau manako he falu tagata. Magaaho nei, ti katoatoa tuai e 300 ha lautolu a tau punua moa ne manako, kaeke kua katoatoa mai e 300, ti ta atu ni a mautolu he magaaho ia. Lahi foki he magaaho nei ko e onoonoaga ha mautolu, ke ta mai e tau punua moa ka e, ke ta mai e tau punua moa ia ke toka ia mautolu, ke 4 e faahi tapu ke leveki, faahi gahua fonua. Ke 4 e faahi tapu, to maeke laia ke ta atu. Ta atu e 4 e faahi tapu ia kua malolō tuai e tau punua moa. Ka e, kaeke ta mai ni e taua mo ia ti foaki ai e tau tagata ka uka e tau tagata ke leveki. Ka ko e fakaholoaga ha mautolu mo e faahi gahua, ke ta mai e tau punua moa ke leveki e mautolu, ko e vala ni he fakatufono ne lahi e lagomatai ke he fakaholoaga e mautolu. Ka ko e tau punua moa, ne totogi ni e tagata haana punua moa. Ti pihia ni e tau freight, mo e tau kai ne fagai aki, ke he 4 e faahi tapu ia ne kua fuafua ki ai. Ai, e fia mena ha mautolu e fakatufono, po ke faahi gahua ne mole ki ai. Ko e ha mautolu ni magaaho nei ke leveki. Ke hokotia ke he 4 e faahi tapu ia, ti uta ni ke leveki a lautolu. Magaaho ia ka kitia foki e tau tagata ha ko e liu foki a lautolu ke fakatau foki e tau kai, ke fagai aki e tau punua moa ha lautolu. Ha ko e tau punua moa kula, tau punua moa fanau, ko e 18, 20 e mahina ha ko ia. E faahi tapu, fakamolemole mai. 18, 20 e faahi tapu, to maeke laia mo ia i fanau. Ka e tau moa kai, na fa 6 ke 7 e faahi tapu ti kamata na fai hake e kai. Ko e onoonoaga to fakatumau e tau lagomatai ia ke he manako mo e fahia he tagata ke totogi, mo e lata ke matutaki atu ai ke he faahi gahua, ke fai fakatokaaga pauaki. Ka ko e tau punua moa ne kua moua mai he tau faahi tapu kūkū kua mole ki tua, hane toka mo e leveki atu ai ki Vaipapahi. Kua liu tuai e tau fakaholoaga ke tāvili e tau gasiapa, kamata hake mo e taha komiti foou he lotu Katolika. Kua fai magaaho e nākai fakagahua, ha kua liliu ke manamanatu ke he tau puhala ke fakaholo aki e tau gahua nei. Kua talia ai he komiti ke fakatokatoka e tau magaaho, ke aua neke ta mai oti e tau gasiapa he taha ni e magaaho, ha ko e mena kua lahi mahaki he taha e magaaho, to nākai maeke ke taute, ha ko e tau numela tagata gahua mo e tau koloa ke gahua ki ai. Ko e taha mena foki kua lata he tau tagata ke mailoga he talahau e lautolu ne kua fakatokatoka e tau fakaholoaga nei. Kaeke kua ta atu e tau gasiapa, kua lata ke meā, ke mukamuka e tau gahua ha lautolu. Kaeke ni kua moua kua nākai muitua ke he tau fakatokaaga nei, amanaki a lautolu ke fai pehiaga ke uta kehe falu a tau tupe he tau gasiapa. Ko e amanakiaga foki he komiti foou, kua fai magaaho ke manamanatu mo e liu fakatokatoka falu puhala foki. Ko e onoonoaga ke he tau lekua ke he takatakai motu, kaeke ke loga lahi e tau gasiapa ne kua tolo fano, ha kua nākai tāvili, ko e mena nei, kua lata ai foki ke mailoga, mo e lagomatai atu auloa e tau tagata, ke tumau e meā he motu tuga mo e kua fa mahani ke fakapuloa ki ai. Ke he magaaho nei hafagi ai a lautolu, he aho Ua mo e aho Tuloto mai he matahola 9 ke he matahola 12, ka e lata e tau tagata ke fanogonogo, ko e magaaho fē ka hafagi atu ai ke he tau maaga. Ke fakaoti aki e tau vala tala tutupu ke he afiafi nei, ne kua kau fakalataha e tau fifine he motu ke lata mo e aho fakamanatu, ko e aho he tau fifine he lalolagi, ne kua fakamanatu ai he tau tau takitaha ke he aho 8 ia Mati. Ko e fakaholoaga he tau nei, fakatokatoka he matakau he tau fifine ha Niue, mo e fakamatapatu ke he matapatu manatu, ko e matutaki e fakafetuiaga, fakaohoohoaga, ma e tau fanau fifine anoiha. Ne hafagi ai mo e tau fakamonuina ke he aho, ha i ai foki e tau fakamatalaaga, ke lata mo e aho, mai he tau faahi gahua, mo e tau lilifu, ne kua omoi ke he tau gahua he tau fifine, mo e kua fakaoti ai, mo e tau fakafiafia ke he magaaho fakahiku, mo e onoono atu ki mua, ke fakalaulahi, mo e amanaki ke tokologa atu foki a lautolu ka kau fakalataha, ke he tau fakaholoaga nei ke he tau ka hau. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke mafola e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mua atu ki a lautolu ne kua amanaki ke fetoko atu e tau feua kilikiki, ke mafola, to liliu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā.